Shvngbe kaq svng pà mvrá. Deni taq lúnshìlv́m Gvray mungkà Luka dvbù shv̀ng mungkà 17 tut 26 cì kèní 37 cì høq taq shvlv́m wàí. Yesu tv́n tiqkvt dì daq we, Noa angni taq kadø í yv̀ng nìnø Vsvng Angcè pè ngà angni taq gø welòng dø tiqdvchá í daqe. Noa nø shø̀ chø̀mdø̀ng vdòng svng zv́ngshì v́mì høq, angmaq nø v́m nø aq nø, zø̀mì lushì nø, zø̀mì shvrúngvm nø wáshì dvgvp tìnv̀m zø lúngì weí, angmaq shvngbe svng shvmv́ng bǿà. Lot angni taq kadø í yv̀ngì nìnø wedøni í daqe. Wedvgvp gø angmaq nø v́m aq nø, wv̄nshì nø, nv̄mvm nø, kvtnv̄m nø, chø̀m washì nø v̄l yv̀ngì. Wedø ínìgø Lot nø Sodom wamà kèní búngá mìni taqni muqlàng kèní svmì nvng gv̄n dvzaq daqò weí, angmaq shvngbe vkvt yv̀ngì. Vsvng Angcè pè dvtv́nshì daq we angni taq gø wedø tiqdvchá í longe. Weni taq chø̀m mvdv̀mlap vl gǿ nø chø̀m vdòngø v́l laò we ang dvrèrì lushìlv́m laq mvlashì, hv́ng vrv̄m taq vl rì gø chø̀m svng laq mvlo. Lot ang chø̀mè kadø í yv̀ng lòng svng dvdvm nvshvtnøng. Vdè gønshaq svng chv́ngshì mvyǿ gǿ nø gønshaq vmv́ngv̄me. Ang gønshaq màmvpáshì gǿí nø gønshaq shvlut we lún longe. Ngàí v̄lvt nìni weya taq yøprà tiqlòng taq vsvng vní gǿ vl nìnø tiq gǿ svng vbun bǿò nø tiq gǿ svng nø lv̀ng ráòe. Svmaré vní mè tiqdø luklang jikvm dvgvp tiqmè svng vbun bǿò nø tiqmè svng nø lv̀ng ráòe. Rvmahvng taq lvngàré vní pè vl we tiq gǿ svng nø vbun bǿò nø tiq gǿ svng nø lv̀ng ráòe, a lòe. Wekvt koqcv́n rø̀í ang svng, Vkangpèá yv̀ngdv́ngte nø kayv́ngø í longe, a lòe. Angí angmaq svng, shì vnvng kayv́ng vyv́lshì nìnø lv̀ngdø̀m mèrì gø weyv́ng svng ni mvngūshì daqe, a lòe. Mòngkàì tánøng we pø̄ we pèmè vnvm chvngmaq gǿ vrv̄m mvdv́m Gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe gaq svng oqà.